Kule ya, kule. Weh, kule ya, weh. Anak-anak mepodong na sipit. Sabi, sabi, sabi. Mungkin turun kena tiyo, weh. Ha? Kena tiyo. Eh, mi turun. Eh, ya, balik ya. Boleh tok na para. Kami rumah ketramannya kule dari ini loh. Nah, ini apa yang udah. Oh, nda, lagi pas liwat motor a. No, me penyakit biasa, me liwat ni kedi, liwat ni turun ni kedi motor a, weh. Motor a liwat ya. Tanah gua. Penyakit ya, me kucing ya, ke kucing itu sana. Nah, ini ya. Koro pe dangu ya, sepah ni. Oh ya, kule ya, weh. Dede ya, dede ya.